जितेन भाई, कई लपेट लियो यार, छोरी होण भांति यो? अरे दादा, थारे दिख नी री कितनी गर्मी पड़ री है, कई मरवा आगो कई। गर्मी? कां पड़ री गर्मी? म्हारे तो दिखी नी री। अरे दादा, गर्मी दिखे नी है, लगे है, और जब वा लगे है नी, अच्छा अच्छा का बुरा हाल कर दे। बुरा हाल कर दे? कसे कर दे बुरा हाल? अरे थारे असे समझ में नी आएगी, उनंग चल छांव में, वां समझाऊंगा थारे। लू को नाम सुनियो तूने, लू को? लू को नाम? कई होवे या लू? अरे दादा, या लू जेके लगे है नी, ओका ऊपर का सुर और नीचे का सुर दोई चल जाए है। ऊपर का सुर ने नीचे का सुर दोई चल जाए? यार जितेन भाई, म्हारे कई भी सूझ नी पड़ री है, खुल के बताओ नी यार। अरे थारे कई बताऊं यार, पिछला साल का इना मई का महीना में म्हारे असी लू लगी कि म्हारो हगनो और डकनो दोई शुरू हो गया यार। फिर जितेन भाई? अरे कई जितेन भाई, 5 दन तक घरे खाट पे पड़्यो पड़्यो योई काम करतो रियो बस। अरे जितेन भाई, वो तो तमने इना मांडा होण में कई अंडसंड खा पी लियो होयगो, जेसे तम बीमार पड़ गया होयगा। कई इनी गर्मी का मारे थोड़ी बीमार पड़्या। अरे नाना, वो तो थारे लू लगी नी है, जेसे तू बचर बचर कर रियो है। सुन मानी, कान नाक बांध ले, कई लू लग गई है नी तो सूझ पड़ जाएगी। अरे कई जितेन भाई यार, लू लग जाएगी, लू लग जाएगी। एक धार लो, बटन नी हेड़ दूं पूरी मैं। अब देखा म्हारे कसे लू लगे। अरे नाना, तू भने कान नाक मत बांधे, पर इन बुसट के बटन लगा ले यार। असे थोड़ी मानेगो तू, वो तो थारे लू लगेगी नी, जदे सूझ पड़ेगी। चल, कुआ पे लेट हो रिया, अपन ढोर माल होण ने पानी पिड़ा के आणो है। अरे जितेन भाई, असी गर्मी में कां जा रिया यार? अरे ढोर माल के पानी पिड़ावा जा रिया यार, इतनी गर्मी में उनके पानी नी पिड़ांगा तो ये प्यासा मर जाएगा। अरे वा तो ठीक है, पर अपना भैया के स्यापी आपी लपेट दो, कई लू लग जाएगी। अरे ओके हजार बार समझा दियो मैंने कि कई ना कई बांध ले, नी तो लू लग जाएगी, लू लग जाएगी, पर सुने कां वो? लू लगेगी नी, जदे सूझ पड़ेगी ओके तो। चलो चलो ठीक है, पिड़ई आओ ढोर माल के पानी। हौ। अरे बाप रे बाप, गांव में तो कम तप रियो थो यार, और या माल में तो लू का लपटा चल रिया। लू का लपटा चल रिया? अरे बाप रे बाप, इना मई का महीना में एकदम से कसी गर्मी पड़वा लग गई। थक गो रे मैं तो। अरे कई थक गया यार, ढोर माल के पानी बताणो, लेट हो रिया, चलो। अरे बाप रे। कई हो गो जितेन भाई? अरे थारे दिख नी री, गर्मी कसी खड़ी है। खड़ी है? तम तो को जितेन भाई, गर्मी पड़े है। अरे पड़े ने खड़े एक ही होए है, थारे दिख नी री कितनी बड़ी गर्मी खड़ी है। अच्छा, या है गर्मी? क्यों री, तू गर्मी है? अन लू कां थारी लू? अरे कई करे दादा, अरे बिन मौत क्यों मौत मांग रियो तू इनी गर्मी से? अरे छोड़ो म्हारे, मैं भी देखूं कसी रे गर्मी। क्यों री गर्मी? म्हार तो लगी नी री गर्मी। बोले नी, बोले नी, म्हार तो लगी नी री गर्मी। कौन गर्मी का मजाक उड़ा रहा है? गर्मी, दिखाना तेरे तेवर। अरे बाप रे, अब तो लू भी आ गई। अरे नाना, तू यहाँ आ यार। अरे नाना, मत उलझे इनसे, नी तो मर मुर जाएगो। अब तो लू भी आ गई। वा ले, म्हारी स्यापी लपेट ले। अच्छा, या है लू? अरे तमा स्यापी तमा कन पकड़ो। अच्छा, तो तू लू है और जो लोगों के लग जाए? और मैंने सुने कि थारा लगना से लोगों की हालत खराब हो जाए और ऊपर नीचे का दोई सुर चालू भी हो जाए। अरे बाप रे, म्हार तो असो लगे आगो लू का लपेटा में। हे लू का लपेटा, एके माफ कर दो, यो तो बालक बुद्धि है। कैसे माफ कर दूं? यो तो खुद म्हारे माथे आ रियो है। माथे आ रियो? काय से माथे आ रियो मैं? अन तू कई करेगो म्हारो? अरे लू का लपेटा, मैंने की तो सही, बालक बुद्धि है यो, एके माफ कर दे। अबे कई एक धार बालक बुद्धि, बालक बुद्धि लगा रखी। मैं 18 साल को हो गया बे। अब तो तू 18 का हो, या 60 का, अब तो तेरे को कोई नहीं बचा सकता। तूने तो पूरी लू के कानून की धज्जियां उड़ा दी है। धज्जियां उड़ा दी? कैसे उड़ा दी मैंने धज्जियां? ना तो तूने तेरे भाई की तरह स्यापी से सिर ढका है, ना तूने टोपी पहरी है। तेरा तो बचना नामुमकिन है अब। अरे बाप रे, अब तो यो आगो लू का लपेटा में। आजा गर्मी, लपेट ले इसे। अजय, ओ अजय, अरे कई होगो थारे यार, अजय। अरे जितेन भाई, तमने सही की थी, अब तो लग गई लू म्हारे। Oh no! अजय, ओ अजय, अजय। अरे बाप रे, नौ तपा भी आ गया। ये तो 25 मई के आए है नी, 14 मई के आ गया। यो तो मरेगो मरेगो, म्हारे भी मरवाएगो यार। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सिलेक्ट करें हमारी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।